Pilligarbai ast stwen. Appi ast stwen. Stwi bēi kapurna. Stwi ēit arheolōgijas kapsenei. Dubis be garbikai. Sen seitans. Dirēimai, kwēi ast manta.